Khân păng lăp, bunuyh bunuyh, ri lĕ rngôch khân păng năm nti, kre năm nti. Ta êng êng ntŭk ngih Brah khân păng văch ran tâm nar aơ. Nar aơ jêng nhhơt ngih Brah Ndu Bunong ta bri Mi ta Charlotte ntŭk aơ. Jêng khân păng ta ăk, khân păng bu bra năm nti, lĕ rngôch khân păng. Or something. Yeah, something. Hello. How are you doing? She's still smiling. You want to stay here? I will follow you. And me. And Hannah. Now, want to take a picture? All right. Khân păng chụp rup. Năm nti, năm nti tê. We broke that camera. Okay. Okay, we keep going. Okay. Yeah. We'll get some more pictures later. Yeah. Okay. All right. I'll follow you. Khân păng lĕ ntơm hăn hôm, năm nti. Lĕ khân păng krôch krôch. Nê, tâm sret, tâm sret tê. Phung bu druh Bunong bu kơi a. Lĕ oh mon kon sau krôch krôch hŏm. Bơi smuat, ueh lăng ar ngô jo. Ô, nai kên lur halan mê. Alo oh mon kon sau. Ơ, nai sau jê̆. Du nar. Hơi, mâu hôm quay pơm bre a. Ơ, ta hê. Ơ, lŏ ai năm nti. Mui yun na. Ơ, bu pin. Ơ, mâu rvê. Lŏ ai kôranh cheo ơi. Oh mon. Alo, jao, ma, nau tlăp, tlăp. Ntăl mbong, hê. Lăp ta hăm mân. Hă? Lăp hăm mân. Lăp lăng lah. Ê, kơi pu ma saơ hê. Lăp lăng tu dah. Hơi chăn hô. Yak hô kan lei lăp lei. Mpôl kăp gak, rŏ trong. Halo, ueh lăng oh mon kon sau. Oh mon kon sau. Ê, mô rê. Anh gle tŭt ntal mpông. Ueh lăng bơ. Mpôl kruanh. Ê, kruanh bu ur. Kruanh. Ơ, wow, kruanh, kruanh, kruanh. Ơ, lo chi. Ê, kuŏng ngăn ê. Ơ, kơ ruk hoa khó. Alo tu, kơ kuay ndek bri đăng. Mô, rhal tu lưng ri mơi. Ê, mon nha, chụp rup ma.